Aphrangsi si neli nanglitum kadokave aphanta Khristo akanghon akardom pajirlo, kardom dei. Pini neli nanglitum pen kethanrapji ning kehang alam ke kemanghu akekroi. Arnam ke badu aphanta kemanghu akekroi ke pipe. Bonta lason akekroi ke hi-i sarpo pensi vanglo. Lahelo, nangli lason akechokchedet, akachomosoi, akapekroiji pen kejokji aphan le, nangli ahok akekroi kipithek abang Arnam, Hemphu Jisu Khristo aphan nangli kroivek nangji. Kemanghu akekroi ke kopilo? Kemanghu akekroi ke pulote kopilo? Ilitum aphan hastro pisi ethanlo, itum langdam sinang. Isi, kemanghu akekroi pulote, papsi kechoklim achethe pu pusi chematha dam. Pap ke henlo kechok, ne klemle ta thangthe. Chok, kartang kali, lasonsi chematha dam. Lake kemanghu akekroi pusi pudetlo. Nangtum la kecho ahut, nangtum amek chingpu dangpo. Lapen nangtum Arnam ason plangpo. Keme lapen kahingno chini unpo pusi alangli chinilo. Lake arloso, Arnam kapinchong arloso Eve akamatha dam alamlo. Chok pusi alang labangpi mathalo. Soitan chomosoilo. Lapen chok pusi alangli labangso athengpi athe la cholo. Lasi laso arloso abang, halaso athengpi athe kecho aphan mesenji pu theklonglo. Lapen la amek aphan kelang mesen. Lapen halaso athe, atheng athe pen gyan kelongji ar-i meme. Bangso athengpi athe bangpi ensi chodetlo. Lapen bangpi apenan aphanta ajahak pilo. Lapen apenan ta chodundetlo. Apiso kar-i ason apenan ta chodundetlo. Apenan punangji apotlo, lake chokche heno Arnam abirudhe le pu, bonta thangnat alam pupe si apiso kepi athe la chodetlo. Mathalo ne piso nangpi apot choklo pu. Ta apiso ke akeheno Soitan kechomosoi alamsi denglo. Lalo, kemanghu akekroi pulo. Arnam ke latum aphan ke chethe athengpi athe si kepachoji aphan si ninghanglo. Bonta alangtum ke nangne la le cholo te ne Arnam asonpo, gyan longpo pusi la cholo. Lalo, kemanghu akekroi pudetlo. Pini nangli joksetame, nangli piso, ba nangli penan. Hot nang keklem akeheno dak seta chok thangthe. Bang ya ta klem hurle pusi nangli mathalo pulote lake kemanghu akekroi pusi pudetpo. Neli tame, nangli tame, kadokave atum tame lo. Apenan chonghudet apot ke mesen pu kalilo, kemanghu akekroilo. Laso kemanghu akekroi pu ke lahelo. Chinidet pen ta akar-i thap pen kedengji, kelongji aning kehang. Halabangso ahok alam aphan tengnedetsi, matha damdedetsi, lake ne mesen pusi mathalo. Si labangpi ta pulo, Arnam ason plangpo nangtum. Keme keheno ta nangtum chinipo, pulo ke hal Arnam ahukum abang ke la tengnedetlo. Lahelo, pini nangli lapen neli ta Arnam ahukum, Arnam alam tengnedetsi, methang apiso, methang apenan, bang alamsi kekroidun chot, amethang kekroi avedet. Lahelo kemanghu akekroilo. Nang methang kekroi avesi bang aphansi kekroi dam. Kemanghu dam akekroi. Nang kekroidun nangji. Nang methang kekroi ave te, bang kekroi along ke nangli charchung un-e, pi apot ma bang kekroi do chinine. Bonta nangli methang kekroi abangsi nangli chinine nangji. Ajahak atum pulo, nalo dampo pu arju te, ha kardom ahem damji pu. Lasi neli arju ahut pen, nangphan Jisu Khristo nangpame un pu nangli methang kroilo ma pu. O, nang kardompi atum ke ajakong the dokok mati pusi nephan pulo. Lalo kemanghu akekroi pu ke. Bang kardom atum ajakong do, nang ajakong ave pi apot. That means, nang kemanghu akekroi lo. Hini abang ke, neke apoton lo apotsi akejok do pusi kachematha dam. Neke Abraham apoton, neke Isaac apoton, neke Jacob apoton, Joseph apoton, la kadokave si kachematha dam. Pini itum langdam lote, neke Reverend asopo ke, neke Evangelist asopo ke, neke Deacon asopo ke, asopi ke, asomar ke. Ha ne phusar pen ta netum Arnam akamsi keklem ke. Lasi neliphan ta pulo. Ne po ahut pen ta neke professor, ne poyan pen ta palok. Nang komatlo? Nephan lahai, nephan nangthanji pusi neliphan ta kipu atum dolo. Bonta halatum achethe ke neli pen ta kehingno si theklonglo. Kachinghon korte lapen ingjir atum, nangli palok asopo apot, Reverend asopo apot, Christian hem aso apot, asopi apotsi nangke akejok longpo, lake nangli mathari, lake nangli kemanghu akekroi lo. Nangtum methang kejokji aphan Abraham ke netum apo lo pu ke nangtum mathari non. Pima ne nangtum aphan nangpulang, Arnam labangso arlong heihei aphan Abraham asomar pinchongthek. Amen. Pinchongthek. Abraham asomar pinchongthek. Nangli chipulo neke palok Reverend asopo. Ha ne phu pen ta netum ke Arnam akamsi keklem. Ha ne mahang kethekthe aphrang pen ta ne phu atum ke asonsi keklem. Halabangso pen le nangli kejokji kali. Jongsi halaso pensi matha pulote lake nangli kechokche kemanghu akekroi lo pusi ladak pudetlo. Nangli thangta kalidet. Pi apot ma, Arnam labangso arlong heihei pen ta Abraham asomar ke pinchongthek. Nangli avedet ta Arnam ke pinchongthek lang, Arnam asomar ke. Kethom abang ke, ake-ongpi alamthe pen kirui lethot alam pen kardom dengji pusi kamatha. Ne si ekdom kamatha, isivet alam ta ne kardom ahut. Anre lethot lethot hang charbu lote, lason lote, lason lote, lason lote, arji pading-o lote, kardom ta arji pading-o lote, Arnam angthagi, la kadokave si nangli mathalo. Bonta lata kemanghu akekroi pusi pudetlo. Lasi Bible along ituman pisi thanlo. Kardom ahut ke, kekroi kelang atum ason thakthak akejoijepi alam pen chenglemdetri. Pima la alam ke-ongpi, kepa-ongpi pen apot Arnam arjuji pusi halatum mathalo. Jo pangthang pangthang kehang charbu Arnam dengji pusi mathalo. Nangli jo pangthang kardom, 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 Arnam angdengji pu kaliledet. Bonta nangli akardom specific akenangsot nang ne kingkang thirji ninghang lanchot. Lapen arjisi pulo ingthirnon. Kroinon lanchot. Nangli kekroi pen, nangli ning aklong pen akekroi, akethan Arnam aphan kipu. Pathihek tame nang pading-o le Arnam nangthagi kali. Lasi ladak pulo, monit atum asonsi pulo, ardompek nangji, jo pangthang pangthang ingtondet nangji pu. Bonta hastro along lapu le pudam kali. Nangli lam ke-ong kethek eret kardom. Athe penang muri tu Arnam ardom thekpik. Arjida pading thekpik. Pajuda pajumepik. Bonta nangli labangso kekroi krelang atum ason akardom ke nangli charliri. Pi apot ma, lason le nangli klemlo pulote nangli kamanghu akekroi pusi pudetpo. Phli. Kamanghu akekroi ke pulote amethang aphansi kachiki. Methang aphansi, mena aphansi kachikidam. Kadokave atum le nangphan nang-obup seta, neke nangphan nang-o-edetji. Kadokave nang-obup seta, neke nangphan o-edetji. Laso alam ke Pitor ta pulo. Bonta Jisu aphan nep ahut ke banpi kipu abangke nang ta halaso amonit along dodun bo dak pu abangke. Kali dede, chinine pusi alangli kipu. Pitor ke lasonsi alangli ke kipu do. Chinine pusi pu. Amethang apran aphan kachipejokji aphan. Jisu Khristo kipu ateng pen vo kiku batai kethom ate nangke, an mate ke nangke chimatha damde pusi pu. Chikubir pedat. Lasi ladak methang aphan kachimatha. Pini methang aphansi ilitum chimatha lo. Mondoli akesung alam matha damde. Arnam akam tikukdetlo pu matha damde. Arnam akam aphan kaprosar dam nangji aphan mathathe. Bonta amethang aphansi chimathasi, amethang akereng mesi jasemet ar-ilo. Methang aphan, Arnam akam aphan ke alang atum khoros ingtungte. Bonta methang kereng meji aphan, methang araji aphan, methang kadokave akeplang kephiji aphan ke alangli la kadokave lakh lakh aktangka ta khoros. Alangli kechepareng meji aphan anke alangli khoros. Bonta Arnam, Jisu Khristo akang-it alam, Jisu Khristo akangchir alam ke chinidundetlo. Hala kenep ponchek anong ave, ko-an kesung lo, bang ingthok lo, bang sap lo, ington lo, alangliphan sampre bumen sak lo, alangliphan gojal sak lo, alangliphan thengbar pan athak pajangrem lo, thilot lo. Sangho atum oboblo. Pini ake-ong Christian atum, Jisu Khristo pulo, "I thirst," ne ing-it ong pu. Pilo kang-it ke? Alangli karjong ing-it ong. Malo langtungdun abangke jokta ave kat-etlo. Pini ake-ong pi Christian atum, birta keme akam aphan pen chephelolo, katlo. Methang aphansi chimathalo. Anu kaprek atum akesung aphan kematha thidetlo. Neke Abraham apoton, Abraham asu pusi chimathalo. Neke Reverend asu, palok asu, kadokave asu ha phusar penta pusi chimathachot. Bonta Arnam akam aphan, Khristo akang-it alam ke, Khristo akangchir alam ke, Khristo kenangji alam ke tengnedetsi methang aphansi jasemet alang atum chiborilo. Kachinghon korte le pen yer atum, pini ilitum thihek pen kamanghu akekroi alam son phli ilitum charlilo. Aphrangsi abangke ilitum kecharli ke pap si kechoklim achethe pusi kachimatha. Pap klem chok thangthe pusi pu. Lalu kenang ke pusi matha. Neke Abraham apoton, neke Reverend asu po, neke palok asu ha mentu penlo, neta netu ne phusar penta pusi. Lasonsi kachimatha dam. Lasonsi kachikidam, neke joklongvekpo pusi kachikidam. Kethom abangke, ake-ong pi alamthe pensi kirui lethot lethot alam pensi Arnam ta ardom aret. Phli abangke, amethang aphansi chiki, amethang aphansi kachiki, amethang akhi aphansi chiki, amethang akethek kere aphan chiki, amethang akeplang kephi aphansi alangli chikilo. Lason phli ke lahelo. Hastro along kepu atheng ke lake kamanghu akekroi pudetlo. Nangli tum, nangli along ta lason pri alam ta do pulote, pini nangli chimatha tha. Do pulote nangli chichininon, nangli akekroi ke kamanghu akekroi lang. Jongsi nangli kamanghu hedet abangpi abangpo cheplangji pulote, nangli Hemphu Jisu Khristo along vangra, alangliphan kroivek nangjilang. Anke nangliphan hala kamanghu he Arnam ke badu aphan ta kamanghu akekroi ke pipedet apotsi, bonta lason akekroi ke hi-i pensi kevang apotsi, hi-i sarpo pensi kevang apotsi, ha pirthe kecheng bada kevang apotsi. Lahelo nangli lason akechokchedet, akachomosoi, akapekroiji lapen kejokji aphan le, hala pen kejokji aphan le, nangli ahok akekroi kepithek abang, ahok akekroi badu ta pithekthe, badu amen ta pithekthe, bonta kepithek abang do inut, lake Hemphu Jisu Khristo helo. Nangli alang adung vangnon, lapen alam aphan dengnon, kroinon. Nangli ahirjume dopo. Arnam ahirjume nangtum along kedo ta pidun nang.